جیڑھی محبت ہوندی ہے نا، او مطلب یا کم دی محتاج کینی ہوندی۔ میکوں اکثر دوست ملݨ آندے ہن تے ٻئے بندے آہدے ہن، "اے تہاݙے کنے کم سکھدے ہوسن، تہوں تہاݙے واسطے دیسی گھیو، انڈے، ماکھی چا کے آندن۔" اڄ میݙا دوست چھوٹا بھائی میکوں ملݨ آئے ڈیرہ اسماعیل خان چوں، اور اے بذات خود فائیور تے کم کریندے، 2500 کنے 3000 ڈالر مہینے دا کماندے۔ اور ولا اے میکوں ملݨ آئن اڄ، پر اتنا رش ہے جتھاں ٹکٹاں وی نہیں ملدیاں۔ لمبا سفر کر کے اسلام آباد میݙے کنے پہنچے ہن۔ تے اے مٹھائیں دے ڈبے، ایں بنڈل کوں ݙیکھ کے تساں اندازہ لا سڳدے وے کہ روپے کماوݨ والا بندہ نہیں، ڈالر کماوݨ والا بندہ ہے۔ اے ساکوں عید ملݨ آئن، انہیں دی مہربانی ہے، اے تحفہ ہے، محبت ہے۔ اے تہاکوں خود ݙسیسن کہ کیڑھے علاقے کنے ملݨ آئن، اور اے ولا ݙسا ݙیواں کہ ماشاءاللہ 2500 کنے 3000 ڈالر مہینہ کماندن۔ تساں دعا کریسو کہ اللہ پاک ڈبل کرے۔ کیڑھا علاقہ سئیں تہاݙا؟ میݙا ڈیرہ اسماعیل خان دے نواحی گاؤں کرئی دے کول میݙا تعلق ہے۔ کرئی؟ جی۔ ڈیرہ اسماعیل شہر کنے چوکھا دور ہے؟ اے 6، 7 کلومیٹر ہے آلموسٹ۔ اے گاؤں دے وچ ہی شمار تھیا ویندا، ایندا کلچر، ایندا رہݨ سہݨ۔ ماشاءاللہ۔ اے سارا گاؤں دے وچ شمار تھیا ویندا۔ سرائیکی ایریا ہے سارا۔ بالکل سرائیکی ایریا، پیور۔ تاں میں اپݨی فیملی دا پہلا فری لانسر ہاں۔ ٹھیک ہے۔ تے میں ٻنہاں کوں وی ریکمینڈ کرݨا چاہساں کہ آؤ سر ہوراں کول سکھو۔ نہیں، بہت اچھے۔ کتھوں وی سکھو، بھلا اکثر مارکیٹنگ تھیندی پئی ہے، کتھوں وی سکھو، لیکن فری لانسنگ کرو، ڈالر وچ کماؤ۔ جی۔ ماشاءاللہ سارا 2500، 3000 ڈالر تک اچھا بزنس چینل ہے۔ بالکل۔ کتنا عرصہ تھی ڳئے ایندے؟ میکوں آلموسٹ تقریباً 3 سال تھی چکے ہن، میں 2021 کول لڳا وداں۔ اچھا۔ تے میں سارے کوں ایہو ریکمینڈ کریساں کہ آؤ فری لانسنگ وچ آؤ، سارے نوجوان تیرے ملک دے ودن، تے سب توں وݙی غلطی جیڑھی کریندن او شارٹ کٹ دا چکر ہے۔ شارٹ کٹ، اے تاں چاہیدا ہے نا۔ بالکل، اڄ رات ویلے کورس کمپلیٹ کریسن تاں او سویرے آکھسن کہ اساں فارچونر گھن چھوڑوں۔ فارچونر۔ بالکل۔ تاں ٹائم ݙیو، ہک سکل کوں پکڑو، ایویں نہیں جو ہک سکل کوں چھوڑ کے ٻئی سکل تے ونڄو، ہک سکل کوں پکڑ کے اوندے تے محنت کرو تے انشاءاللہ آوݨ والا وقت تہاݙا ہوسی سر۔ بالکل، آوݨ والا وقت تہاݙا ہوسی، لیکن اے ٹائم ہک سکل۔ بالکل، کنٹینیو رکھو ہک سکل۔ کنٹینیو۔ تو کتنا عرصہ لڳے؟ مطلب ارننگ والے سٹیج تاݨی کتنا عرصہ لڳے؟ تقریباً 6 مہینے کول 1 سال تک لڳ ڳئے۔ 6 مہینے کول۔ میݙے کنے جیڑھا وی بندہ کنسلٹنگ کرݨ واسطے آندا نا، جی۔ میں اوکوں پہلے پہلے ایہو آہداں کہ آؤ 3 مہینے دا کورس ہے، بے شک کرو، لیکن تساں اپݨے ذہن وچ جیڑھا خاکہ بݨاوݨے او 6 مہینے دا بݨاؤ۔ بالکل، کم از کم 6 مہینے۔ کم سے کم 6 مہینے۔ تے اوندے بعد جتنا کو تھی ونڄے۔ بالکل۔ تے تہاݙی محبت دا کمال، شکریہ۔ شکریہ۔ تساں ساکوں اے ہک دفعہ ولا ݙسو چا کہ تہاکوں ساݙا کوئی کم تے کائنی؟ نہ بالکل۔ اسلام آباد کوئی کم نہیں؟ بالکل بھی کوئی کم کونی۔ میں صرف ملݨ واسطے آیا تے میں ولا ہݨ واپس ویساں۔ لیکن ساݙی ریکویسٹ ہے کہ تساں کھاݨا اتھے ہی کھاسو، ڈنر کریسو تے رات دا اتھے ہی رہسو۔ بے شک ݙینہہ دا سویرے ناشتہ کر کے نکلیسو۔ بہت شکریہ، ساری محبت ہے سارے نال۔ تے سفر اتھوں کنے ڈیرہ اسماعیل خان ولا اگر ہݨ ہی ونڄو تے اڳوں دیہات ولا اوکھا کائنی، تنگ شنگ؟ تھی ویندا بالکل، کیونکہ سارا تھوڑا جیہا دیہات ہے اور ڈیرہ اسماعیل خان شہر کوں تھوڑا جیہا دور ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے تساں ہک شے ݙسو چا، اگر اے والا کمنٹ ہے نا، مارکا بڑے پچھدن سئیں، میں وی ڈیرہ اسماعیل خان دا، تے اے تہاݙے کنے مہمان جیڑھا آیا کھڑے، اے وی ڈیرہ اسماعیل خان دا۔ ایندا ناں ݙسو، ایندا نمبر ݙسو۔ تساں اپݨا، نمبر تہاݙا میں لکھ ݙیساں اوندے وچ۔ جی۔ اپݨا ناں تے ایجوکیشن ݙسو چا، تاکہ انہاں کوں پتہ لڳے۔ جی بالکل، میݙا ناں سعد ایوب ہے، میں ڈیرہ اسماعیل خان کوں بلانگ کرینداں تے میݙی ایجوکیشن جیڑھی ہے انٹر ہے۔ بس؟ جی۔ ایں ڳالھ دا میکوں ہی پتہ کائنی، میں تہاݙے کنے پہلے کائنی پچھیا کہ تہاݙی کیا تعلیم ہے۔ جی۔ اے میکوں ہݨ ݙسیندے پئن اور اے سرپرائزنگ ہے۔ ہک انٹر مطلب 12 پڑھیا ہویا، سرائیکی اچ اساں آکھوں، 2000 ڈالر لاؤ، 2000 ڈالر مہینہ کماندے، تساں گوگل تے ونڄ کے لکھائے ڈالر ٹو پی کے آر ول اتھاں 2000 لکھائے۔ تہاکوں پتہ لڳ ویسی کہ اے نوجوان کتنا کماندے۔ ݙوجھی ڳالھ کہ اگر اے 12 پڑھیا کر سڳدے، جیڑھے بی اے کیتی ٻیٹھن، ایم ایس سی کیتی ٻیٹھن، ایم ایس کیتی ٻیٹھن، ایم فل کیتی ٻیٹھن، او کیا کریندے پئن؟ کم سے کم سعد خان نال مقابلہ کرو چا۔ ایہا ریکویسٹ ہے، انہاں دا ناں لکھ گھنو ڈائری دے اتے، ولا آکھو سارے انہاں نال مقابلہ ہے کہ اساں ایندی طرح بݨنے، فالو کرنے۔ بالکل سر۔ سلامت رہو، جزاک اللہ۔ ماشاءاللہ سر۔ ہݨ انشاءاللہ اساں تہاݙے کنے چکر ݙیسوں۔ انشاءاللہ۔ بلکہ پروگرام بݨے تے ضرور۔ تہاکوں اتھے اسلام آباد انوالو کریندے۔ انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے سر انشاءاللہ، نال؟ ضرور انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ، شکریہ۔ سلامت رہو، جزاک اللہ۔